بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم۔ جی ناظرین، تساں دیہدے پئے وے جھوک ٹی وی، وسیب دی آواز، اور میں تہاڈا اپنا خادم رضوان حسین، اور ساڈے نال موجود ہن جناب شہزاد ارم صاحب، اور پروگرام جھوک دے رنگ دے وچ اج انہاں کول سندے ہیں ذکر اہل بیت، ذکر محمد و آل محمد۔ اور یقیناً ایہہ او ذکر ہے کہ جتھاں ایہہ ذکر تھیوے، او جگہ ایویں خوشحال تھی ویندی ہے، اتھاں بہاراں ہی بہاراں آندیاں۔ تے سب توں پہلے انہاں نال گل بات کریسوں، انہاں کول جانسوں، کیونکہ انہاں دا پہلے وی ایک پروگرام جھوک دے اُتے چل چکا ہے۔ لوگاں نے بڑی ساری محبت کیتی، بڑیاں ساریاں فرمائشاں دے باوجود اج اساں شہزاد بھائی کو سڈوایا، اور انہاں دی خواہش ہے کہ ذکر اہل بیت اج دے پروگرام دے وچ کرن۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ جناب، کیا حال چال ہے؟ طبیعت، صحت، مزاج ٹھیک ہے؟ الحمدللہ رضوان بھائی، رب دا لکھ لکھ شکر ہے، کوئی پریشانی نہیں، کوئی دکھ نہیں۔ اج ساڈے ناظرین کو کیا سنویندے پئے وے؟ ماشاءاللہ، پچھلا پروگرام تہاڈا بہت اچھا لوگاں نے پسند کیتا، بڑی ساریاں کالاں وی آئیاں، بڑے سارے لوگاں نے کمنٹس کیتے۔ اور ناظرین، میں دسیندا ونجاں پروگرام دی شروعات دے وچ کہ اپنے کمنٹس وچ ضرور لکھسو کہ تساں ساڈا ایہہ پروگرام کیہڑے شہر توں دیہدے پئے وے، اور تہاکوں پروگرام کیسا لگدا پئے، جھوک ٹی وی دی نمائندگی کیسی لگدی پئی ہے۔ اور اگر تساں ساڈے چینل تے نویں ہیوے تے چینل کو لائک کریسو، سبسکرائب کریسو، اور کمنٹس کریسو، اور کیونکہ ایہہ سب توں وڈا ساڈی طاقت تساں ہوندے وے، ساڈے بازو تساں ہیوے، ساڈا حوصلہ بلند کیتا کرو۔ تے جی، کیا سنویندے پئے وے اج؟ رضوان بھائی، میں اپنے دوستاں دی فرمائش، میرے کبیرال دے دوست، میرے استاد بلکہ صفدر ملک صاحب، جنہاں دی زیر سایہ میں مقصود فیبرکس وچ کم کرنا، انہاں دی فرمائش، انہاں مینوں آکھیا کہ باقاعدہ توں جھوک ٹی وی تے جا کے قصیدہ پڑھنا ہے۔ میرے استاد صفدر ملک، بابا ریاض، بابا المعروف بابا نونی، نوکر بابے دا، مولا پور توں، میرے دوست بھائی سجاد کمبوہ، ارسلان کبیر، مولا پور توں، اور میرے مخلص دوست محمد آصف کلاسن، میرے چھوٹے بھائی امیر عبداللہ، امیر اسداللہ، انہاں دی بھرپور فرمائش آئی کہ رضوان بھائی دے چینل تے توں اک قصیدہ ریکارڈ کروانا ہے۔ تے ایہہ جتنی وی، یعنی کہ اج میں تواڈے سامنے، میرے والد صاحب دی کاوش دی وجہ توں اج تواڈے سامنے آں۔ جی، سندے ہیں خوبصورت قصیدہ۔ صلی اللہ علیک یا، یا رسول اللہ۔ سبحان اللہ۔ وسلم علیک یا حبیب اللہ، صلی اللہ علیک یا، سبحان اللہ، یا رسول اللہ، وسلم علیک یا حبیب اللہ۔ سبحان اللہ۔ حبدار ہاں پنجاں باراں دا، واہ واہ۔ میتھے شاہ نجف دا سایہ۔ حبدار ہاں پنجاں باراں دا، میتھے شاہ نجف دا سایہ۔ کدی مشکل وقت چ ریاض ارم، نہیں دل میرا گھبرایا۔ تے میں حیدر حیدر کرنا ہے، ایہو دم دم ورد پکایا۔ میں خادم آل محمد دا، جبریل جنہاں دا دایا۔ میں خادم آل محمد دا، جبریل جنہاں دا دایا۔ صبراں دی گٹھڑی جو چائی حسین، زمانے نوں چا کے وکھائی حسین۔ اکبر تے اصغر نوں قربان کر کے محمد دی شریعت بچائی حسین۔ اساں تاج تے تخت نوں کی کرنا، سبحان اللہ۔ ساڈا تاج تیری نعلین۔ سبحان اللہ، سبحان اللہ۔ اساں تاج تے تخت نوں کی کرنا، ساڈا تاج تیری نعلین۔ اے کملی والیا محبوبا، تیرا ذکر دلاں دا چین۔ تے توں حاکم ہر ہک حاکم دا، ایہو ہر حاکم دا کہن۔ تیرے نال دا سوہنا اک وی نہیں، سچ کہنا قسم حسین۔ تیرے نال دا سوہنا اک وی نہیں، سچ کہنا قسم حسین۔ علی دیاں کر لے غلامیاں، واہ واہ۔ چھڈ دے نمک حرامیاں۔ واہ واہ، واہ واہ۔ علی دیاں کر لے غلامیاں، غلامیاں۔ چھڈ دے نی ماں نمک حرامیاں، چھڈ دے نمک حرامیاں، حرامیاں، چھڈ دے نمک حرامیاں۔ علی کول کوئی شے غیب نہیں، علی وچ نقص تے عیب نہیں، علی کول کوئی شے غیب نہیں، علی وچ نقص تے عیب نہیں، علی وچ لب نہ تو خامیاں، علی وچ لب نہ تو خامیاں، او خامیاں، چھڈ دے نمک حرامیاں، حرامیاں، چھڈ دے نمک حرامیاں۔ رضوان بھائی، بہت ہی خوبصورت شعر۔ جی، بسم اللہ۔ علی سنگ لا لے توں یاریاں، چھڈ دے سنگتاں ساریاں۔ واہ واہ۔ ایلی سنگ لا لے تو یاریاں، چھڈ دے سنگتاں ساریاں۔ قدسی دین سلامیاں، سلامیاں، چھڈ دے نمک حرامیاں، حرامیاں، چھڈ دے نمک حرامیاں، حرامیاں، چھڈ دے نمک حرامیاں۔ بھل معاف چا کر اساں اجڑیاں دی، واہ واہ۔ ربا پاک کلام دے صدقے، جس نام نوں لگدیاں دو میماں، اس پیارے نام دے صدقے۔ تے جیں سارا گھر قربان کیتا، اس پاک امام دے صدقے۔ میں ارم دا چمن وسا مولا، توں مسافرہ شام دے صدقے۔ واہ واہ۔ میں ارم دا چمن وسا مولا، توں مسافرہ شام دے صدقے۔ کربل پاک حسین دا سمجھیا شان نہ شامیاں، چھڈ دے نمک حرامیاں، چھڈ دے نمک حرامیاں۔ میری حاضری دا آخری شعر، رضوان بھائی۔ جی، بسم اللہ۔ تہاڈی سماعت نذر، جھوک ٹی وی دے سارے دوستاں دی نذر۔ زہرا پاک دے چین دا، زہرا پاک دے چین دا، کربل پاک حسین دا، کربل پاک حسین دا، سمجھیا شان نہ شامیاں، سمجھیا شان نہ شامیاں، او شامیاں، چھڈ دے نمک حرامیاں، حرامیاں، چھڈ دے نمک حرامیاں۔ سبحان اللہ، ماشاء اللہ، جزاک اللہ۔ قصیدہ مولا حسین بادشاہ دی شان دا، بڑا خوبصورت قصیدہ۔ اور اتھائیں میکوں ایک شعر یاد آ گیا کہ حسنی اور حسینی کبھی گھبرا نہیں سکتا۔ حسنی اور حسینی کبھی گھبرا نہیں سکتا، میرے پیر علی کے ماننے والے پہ غم کبھی آ نہیں سکتا۔ کیوں نہ لکھے رضوان قلندری کہ میرا مرشد میرا پیشوا ہے۔ کیوں نہ لکھے رضوان قلندری کہ میرا مرشد میرا پیشوا ہے، علی بادشاہ ہے، علی بادشاہ ہے۔ ناظرین، سندے پئے ہاسے خوبصورت کلام۔